Muxigu gaharghani je Mongghulla, tahgi sainiisa? Muni nira Limusishidenni. Kudu Danma Tughuandii. 1985 fandi bu Huzhu Minzu Zhongxuesa bujunii muxi ghari Qinghai Yixueyuandi daxuena muxiwa. Tawun fanni huina ndaa fawang giwa, jarna Qinghai Yixueyuan Fushu Yiyuandi gunzuulanii. Ne yiyuandi turangni bu zizhong kuri smanba danglawa. Ghuran fanni huina ndaa yang diaolawa, gukuri xiwa. Do dira bu ne gukuri gunzuulanii. Jisindi yesira gu nanni rijinii. Muxigu yinzila Mongghulni surghaguni pirawa. Nang Janada Luosi yang serguji ndaa ne bujini diansitaira Mongghulla diansira nari wileni guleguni Mongghulhgidina guleji nige mudegha gina. Ganhgini sanani ma, ganhgini sanani ma, tensa budangulani Mongghul kunhgi maliihan nari wileni shdehange mudegha shdasa gina. Hana mude duguna. Qugun nari kuriji banla, shge kuji ghargha, nari shdehan fanggulaji, shge kuji ghargha shdan giji. Hanalani maliihan jirbu adalla giji sanagu gua. Nimbaa, budangulani Mongghul kungula darang hudu nanqanna. Adallaguni darang niidangna. Kundi kurijin nari hang caihada yamada mudenguwa. Tigiinge bu jina ne sman wileni surigu kuxa muulaji, hanaladi narini dundogni nige mudeghaya giji muulaji dawa. Bu muulasa, bu muulasa ne hudu yaojindi dundoggiwa. Budangulani Mongghulhgi narini gemdijini nigijida mudenguwa. Jixeelaji kilesa ne nari do zini yana, amagi kundi nari kurina, diidangmaadini budangulana aadee aaneehgi nari kurisa amahgi muulana, darang amahgi hanalghaja, nehgini hanaladi nige minbairaghaya giji ginii. Niudur malang kexue fadaguladiwa xa. Qinggi muula budangulani hagangi Mongghul kunhgi narini nehgi jiunbindi ne sambanidila yisga jim, mala huargi kukuni narilaghasani nigijida mudenguwa. Muulasa narini mani yiile puda muda zuya, furi nige kuji gharghasa na giji muula lidina. Ne narini hanaghasa purghandi rjeguwa, lamadihgini dudaji huixa muxighaguwa, fuudira qalzi shdaaguwa, jawang gi saguwa, yiile jiraguwa gina. Nimbaa, jigini jirgisanni luanguwa. Turangni buda Mongghulhgidi kihgedini da kurijin narihgini kilewa. Nijee narini buda Mongghulla nira guwa xa. Shdanajida ne nari do zini amahgiinge yiiguni mudenguwa. Ne diansi jiemuni budahgi lisga kungun, hana xanxangnisi hudu tigii lughuni, rigula giji huarang hui tigii lughuni. Hana yiili nige rjeldi giji muulanii. Diansi guijinhgi kidi qinsangla handi nige rjeldi. Nijee ayildi diansi guijin qinsang ma yiiha, ayilni duizhanghgi kujinge gharghaji hanala nige rje shdagu giji nige rjelanii. Gan Janada Luosi buda Mongghulni hairalaji muxi kidi fandini Mongghulla yinzi surigu pujiuna pujiura serguja, do yang serguji hanaladi narini sambadi nige mude giji serguji. Gan ne Luosi buda Mongghul kunni gaqan sgaji hudu kuji gharghana. Tingee budahgini jinjinani kunhgi yadangi hudu pajinii. Wileni gaqan qilaji saihange suriji, shdehan kujilegi giji nige muula. Hanala saihange suri shdan giji nige bayarlanii. Xni sara kurija, Mongghul hana aadee aanee, xigala bee kungani xnima saini, nige da kurgiya. Mongghul diidangmaadini narini mudeguni, Mongghul njeendu pujiu guigula diidangmaadigu nari rilezina yamada tughxiguwa. Tiiwar Qidari rogla ni pujiura da Mongghulni yamada jiuriji giji rjiguwa. Kan bu yuu Mongghulni diidangmaani narini bujigu wileni mudegi gisa, jiu hudu shdugu aadee aaneehgini tadasani sghaji mudegu gulaguna. Hagangi ne dalan fansa muxi Mongghul kunhgi nari yaniiguni yamada mudenguwa. Tensa huduni kunhgi huguguni hudu luanna. Buleehgini huguguni caifadu luanna. Jang muxigi du jarighi sarten bulee buruu tardasani sgaguni luan huguwa. Shdugu kunhgi tughxi nasingda de shdanguwa. Jiran nasiladi shdasa dii kuxa hudu nasire dijagji sanana. པང་ཅན་ནི་ནི་ཀ་མྱང་གན་ཧུ་རིན་ཅང་ཕན་ནི་སུ་དི་བུ་ཏང་ལ་ན་ཨ་དེ་ཨ་ནེ་ཁི་ནི་ཀ་སམ་པ་ནར་ནི་མི་ཏེ་སྟ་ཅག། ཐེ་ནར་ནི་ཁུར་གུ་ནོ་ལོན་ནི་གུ་ལ་ཧ་ན་སར་པ་ཏོ་ད་ན། ནེ་ནར་ཁུར་གུ་ཐོལ་གི་ཡི་ཏུ་གུ་ས་ཧར་གུ་ད་རང་ཙ་མ་རི་ཏེ་སྟང་གོ་ཨ། ཙུའི་ཁུ་ཡི་ན་ཧ་ཁུ་ནི་མི་ཞི་ཁ་ལ་ད་ན། ཧ་ན་ཆིན་ཧྥུ་ཧུ་གོ་བ། ནེ་ནར་ཁུར་གུ་ནོ་ཧ་ཀང་གི་ནོ་ཁུ་ནི་ཨ་མ་ན་ལི་ཁུ་སྟང་གོ་ཨ། ནེ་ནར་ནི་ཉིའུ་དུར་མ་ལང་པོ་ད་རང་ཐུག་ཤིང་ཁ་ལེ་ཅོ་གོ་ཨ་ད་ནོ། ཏོ་ཙི་ཡན་ན་རི་ཧ། ཨ་མ་ཤག་ས་ཐོལ་གི་ཡི་ཏུ་གུ་པ་སི་ཐི་ག་གུ་ཙ་མ་རི་ཏེ་ཨ་ད་ཅི་ནར་ལོང་ཧུ་གོ་བ། མོང་གོལ་ཁི་དེ། མོང་གོལ་ཁི་དེ་གུ་ཅི་ནར་ད་ས་གར་གུ་ནར་ནོ་ཨ་ལ་བ་ལ་ནི་གི་ཅི་མི་ཏེ་ན། ཁན་གི་དེ་གུ་ཅི་ནར་ཁུར་གུ་དེ་ག་ད་ས་ཇར་མ་རུ་དོག་དེ་ཐར་ཤི་མ་ང་ཨ་བ་ཅི་ར་ནི་ད་ཧོ་རིལ་ཀིང་གི་ལ་ག་ཆུར་གོ་ལ་ཅིག་ལ་ཅི་རི་ཏེ་ན། ནར་ཧ་ན་ནུ་ཀ་ཁོན་ད་ཨ་མ་ཀ་ཙུ་ཡིན་ཙུ་ཡིན་གི་ཡིན་ན་ཁ་མ་ད་ཁ་ལེ་ཅོ་གོ་སྟང་གོ། ཁྲན་ས་ཧུ་ན་ཆི་ཅིག་ཐར་གོ་ནོ་མི་ཏེ་ཅ། ཀུན་ཅ་ཐར་ག་ན་ཅི་ད་ཁུ་ཁུ་ཐུག་ཤི་གོ། ན་ཆི་ཅིག་ནི་ཐར་གོ་ས་ཁོན་ད་ཏོ་ཙི་ཡང་ཡོང་ཐུབ་ཡིན་ན་ས། ཧ་ན་མི་ཏེ་གོ། ད་རང་ཤི་རེ་ད་གོ། མུ་ལ་ས་པེན་ད་ཤོན་ར་གུ་ནོ་ཧ་ཀང་གི་ཁུམ་ཕ་གང་གོ། ཧ་ཀང་གི་ཉ་1600 ཕན་ནོ་ཁུ་ན་ས་ཆི་ཏར་ཁུང་ཧུ་ལ་ས་པན་ཁ་མོང་གོལ་ག་ཅར་སྟ་ཨ་ཏར་ལ་ལ་རི་ཅ། ཐེ་ཅི་ཀ་ར་ནི་ཅེ་ནོ་ནར་མང་གི་ད་རི་ཅ་གུ་ནུ་མི་ཏེ་ན། བུ་ཙན་ད་ཧང་སི་མ་ད་ལི་ཅིན་ཏེ་མང་གི་ད་ནི་ཅ། མོང་གོལ་ཁི་ནེ་ནི་མི་ཏེ་བ་ཁུན་ཏིན་ནར་མ་ཁུར་གུ་ལ་ཁ་བུ་ཙན་ཏི་ཤི་ཆི་ཏར་ཁི་ནི་ཐ་ཏ་ནི་རྒྱ་ཇི་སི་མ་མང་གི་རི་ཏེ་ཅ། ཏོ་ནེ་ཁི་ཏི་ཕན་ས་མོང་གོལ་ཁི་ཡིས་ཀེ་མི་ཏེ་ཅ། ནར་མ་ཁུར་གུ་སྟེ་ཧེན་ལག་ཤི་བུ་ཙན་བ་ཛ་སྟ་ཧོང་རི་ཅ་ལ་ཤི་ཀུ་ཀུ་ལ་གུ་ན། ཡང་ས་ཧ་ཀང་གི་ཁུན་ཁི་ཏི་རང་ད་ནར་པ་ནོ་ཐུ་རང་ནོ་ཁུ་ཏི་ན་ཕ་ལ་ལ་ཧ་ན་ག་ཨ་ད་གུ་ཏི་ཕར་གུ་ཡི་གུ་ཡིས་ཀེ་ནེ་ ཟི་པུ་ར་མུ་ལ་ཅི་ཟི་ཡན་དི་ཁུ་ཤི་ཀེ་ན། ནེ་སི་ཧུ་དི་ལི་ས་ནར་ནི་ཁུ་ཤ་ཁུན་ཏིན་དི་ག་ཧ་ན་ལ་ག་གུ་ཐ་ད་ལོ་ས་ད་ཤ། ཁུ་ནུ་པེན་དི་ཁུ་རི་ཅི་ནར་ལོང་གུ་ལ་ད་བ་ཤ། མོང་གོལ་ཁུང་གུ་ལ་མི་ཏེ་གུ་ནི་ཁོ་ཆུང་གུ་ལ་ནི་གི་ཅི་ཧེ་ན། ཧོར་ད་ཁ་ཅེ། དུ་ར་བི་ད་ཁི་མོང་གོལ་ཁུན་ཅེ་ན་ནར་ཇ་གུ་ལོག་ནོ་ནི་ཀ་ཁེ་ཡ། མོང་གོལ་ཁུན་ནེ་ནར་ནོ་སི་ཅུན་པེན་དི་ཀྲིན་ཅུན་ནེ་སམ་པ་མི་ལ་གུ་ལ་ནི་དུ་ལ་ན་ཡིས་ཀ་ཅིན་ཧོར་གི། ད་རང་ནུ་དུ་ལ་ན་སྐ་ས་ད་ལི་ཤི་གུ་ལ་ཅིན་སྐ་ཧོར་གི་ཁི་ཁོ་ནི་ནར་ལ་གུ་ནོ་མི་ཏེན་གོ། ཇེན་ཇི་ན་འདི་ཧ་ན་གུ་ལོ་ནི་ཀ་ཐུ་ཡི་ན། མོང་གོལ་ཁུན་མུ་ལ་ས་ནར་ནི་ནེ་ཕི་ཏོག་མི་ཏོག་ས་ལི་དི་ཁ་ལེ་ས་ཡི་ལེ་མོ་ད་ཡ་ཏུ་ཏུ་ན་ཙན་ཉ་ཁི་ཏི་རང་ནེ་ཆིན་སང་ནི་རི་མ་ཡོན་ཆ་ནི་ཤི་རི་ཧུ་དི་ལ་ས། ཕར་ག་ནི་རེ་ལེ་ས། ཙོ་ཡ་ནི་ནི་རེ་ལེ་ས། ལ་སི་ནི་རེ་ལེ་ས། ཧྥུར་ནི་ཀན་ཏང་ཏི་རང་པོ་ན་དི་ཏི་ལ་ནོ། ཡིག་སན་ཅང་ལ་ས་ཁོ་ནི་བར་ར་ནར་ལ་ག་དི་ན་ཀི་ཅི་མུ་ལ་ན། ཅི་ག་དི་ནི་ཨ་ལི་སམ་པ་ལ་ནར་ཁུར་ས་ནི་མི་དེད་གོ་ཅི་ན་འདི་ནི་གི་ཐོ་ནི་ནར་ནི་ཏྲི་ཁ་གོ་ལག་གི་ཡིན་ན། ནི་ཕྲ་འདི་རྒྱ་ཅི་ཧ་ན་གོ། ནན་ཅན་གུ་ནི་དོ་དེ་ཇིར་གོ། ལ་མ་དེ་ཨའོ་ཅི་ཁུ་ཐི་ན་ཧོས་ཅང་མི་ཤ་གོ། ཧོ་ཀོ་རྟེན་དོ་དེ་ཇིར་གོ། པི་ལི་ན་པོ་དི་པོ་ལ་གོ་ཀི་ན། མོང་གོལ་ཁོ་ཁི་ཇེ་ནན་དི་དི་རང་ནར་ནི་ཕང་གུ་ལ་གོ་ལག་ཏ་ཡིན་ན། ཅི་ཤ་ལ་ཅི་ཁ་ལེ་ས། པི་ལི་ན་ཅི་ཀི་ནི་ནུ་ཁུ་ལ་གོ། ཨའི་ལི་སོ་སྟི་པང་ཁང་ཕི་ས་གོ། ཆིན་སང་དི་ཤ་ཏར་ཕི་ས་གོ། རྟེན་ཞུ་ཙི་ཡི་ཅི། ཕར་ཧ་ཀི་ནི་པེ་ས་གོ། ལ་སི་ནི་པེ་ས་གོ། གུ་ར་དི་རང་རི་ཀེ་རི་ཧོ་ཀུ་སང་ཁུ་ནི་ཁུ་ཐི་ས་ག་ཏ་ཅི་ཁུ་ཀེ་ཀུ་སོ་དི་ནོ། ཡ་ཡ་ཇུལ་དི་ཁུ་ནི་མི་ཤི་ནི་ཡི་ཧ་ར་གོ། ཡི་ར་ཨའོ་ཅི་ཧུ་ཤང་ཨུ་གུ་ཏུ་སྟོ་ཧང་ཤི་ན་ཨ་གུ་ཁུ་ཐི་ས། མོ་སྟི་མོ་ལ་ཅི་ག་ཏ་ཅི་གར་དི་ལ་ནོ་ཤི་ནི་ཁུ་ནི་མི་ཤི་ཅི་ཡི་ཧ་ར་གོ། ཀར་ཕི་ས་ས་ད་ལ་ནི་ཧ་ར་དི་ལ་ནོ་ཡང་གུ་ལེ་ཅི། རྟེན་ཤ་ཅི་ནར་ཡི་ཁུ་ཤང་གི་ཅི་ནི་ག་པ་ཡར་ལ་ན། ལ་ཧང་མི་ཡུར་ན་སང་ག་ར་ཅི། ཐུལ་གི་མི་རུ་ཅི། མི་ལ་པི་ལི་ན་ཆུར་གུ་ལ་ཅི། ནི་ཞི་ཀ་ལ་མོང་གོལ་ཁུ་ནི་མུ་ལ་ས་ཏི་ཅི་ནར་ཕང་གུ་ལ་གུ་ར་ཧུ་ཏི་ཡོ་ཅི་ན་ཁི་ཅི་མུ་ལ་ན། Gura narini fanglagu gura darang hen gi kama yiina. Yama bulagra palaji ujisa nudumani daden, mori basa tag yi dogharen. Sarani hurina tugusa qigini shdulidim. Qasarni sonini niuri qasa yile qigini barimalaji rem giji kileldi yiina. Mongghul kun naridi ra nere ghua shdan gua, shdaguni hudu quguanna. Jang gi te narini nereni ghua shdana. Yama tiri kuguulighada yiina. Jixaalaji kilesa kuiden nari. Ne ni nige kundi kuriji nari giwa. Ne nari kurigu bairagi ji zuzi rda tugusila kurgisan kayagini ghalaji rdeldina. Xirga nari Qidarila kilesa gayang gina. Ne nari kurigu puzela kirana banglagu darang xirgani dug dug giji falalana. Qana Qidarila kilesa 白内障 wa. Ne nari kurigu mula pujog tigii surigu dangxingini nudu tura donglidina. Kileguni ne dangxini rgulangni badihgini ghashdini yiina gina. Liru Qidarila kilesa 气管炎 gina. Ne nari kurisa bulaihgini shdejigu tirong xisini ni ujisa hanagha shdana giji ujilidina. Tigagu nari Qidarila kilesa 腹泻 wa. Ne nari kurigu qighaan gara, hara gara mangi xiralaji uqina. Beerihang gada mangi gharisa hgai bangdi xjiji beena hurimu gisa hana xjina giji njila ba njilana. Mongghulhgi ji ningiji narina hanaghaji fan gi saradini dawaji rija. Niuduri malang ayilidi darang da yanglalidina. Rangda gija. Duura budahgi narini nereni yanna, kundi amagiji kurina, nehgini hanaghagundini nige kileya. Nari gisa tehgi kamanga. Ne kuni beeni negu ra dangxi kilesa 细菌、病毒、支原体、真菌. Ne sanba nudulana yii sgejin mula mama huarighi kuni beeni narilighagu ne kuni beedi yiijin narini fanglajin kuji tehgini kujila adagu di ji kuni narilighadina. Ne amahgiji narilighagu ra kama luanna, nige gua da kileji buragha adaguna. Kungi shge smanbangini dunglagu gisa 8 fan daxu muxiguxja. Quguan yiigua da 5 fan muxiguxja. Duura budahgi kuni narilighajin dangxihgini salidi nige kileya. Turangni budahgi kuni narilighajin mula huarighihgini nige kileya. Jighadi kilesan 病毒、支原体、衣原体、立克次体、细菌、螺旋体、真菌, darang beera singhasu suusan simbunari nejiguala nimba. Ne huarighihgi turagu simbunarini sanba puxihgi jiguala mula gula nudula sgen gua. 显微镜 duura kidi jang kidi menhen jia shgedighagu yiisi ge nudulana sgena. Ne huarighihgi hudili shdana, zama shdana. Beerani du yiina. Gura gakiji na darang duni zawa ghadaji gharighana. Rang katani kuni beera anjiidi yiina. Njiiga ghajarishdi nige sanba, njiiga ghajarishdi kidi sanbala hamdilaldi soona. Ne kundi kujigugu qagdini huarighihgi kuni qizira ru xjaa duna tigilagu kundi nantorghana. Ne kuni beeragu masayiijin nambuguni luanligha ghuarijigilighadigu, ne ghuarijigini kilesa sagarigu, hanaaghagu, yidaghagu, jirige digulighaguni ghuardim, wuna gharighasa nanqidi yiigu, qisi booljagu, baadigu nejiguala nimba. Jighadi kilesan tesgisa gura ne niuduri malanggu ghajarira yanglajin smanna kuni narilana. Huarighini alajin ne sanba smanra kuni narilighajin du caihuadi rua rua. Nehgi kuni narilighasa huardina darang kundina mawa. Dawasan kidi fandini Mongghul kun nine kun caihuadi nehgini uqaa hugusan da quguan gua. Zhuyaoni kudina qinjiri gigu nige qinjiri uqaa hugudina. ཁུན་མ་ལང་གི་རི་ཏེ་ས་ཏི་ཕྱི་ཁ་ཆུང་གི་འུ་ཅི་ས་ནི་ག་ཏྲིན་ཙི་ཏི་མི་ཏི་ཨ་ཏི་ས་ཅི་ཁུ་ནི་ཨ་མ་ནི་ཤོན་ག་ཏི་ན། གུ་ར་ཁུ་ནི་པན་སི་ལི་ཏི་གུ། ཏི་ཀ་ཕྲ་ཤ་ཧྲེ་ཡིན་ཧོལ་ཏི་གུ། ཤར་གུ་མོ་ཡུ་ཏི་གུ། ཡར་ཏི་ཤི་ཧ་ལང་ལ་ཁུ་ནི་པེར་གུ་སུ་ཧུ་བ་ནར་ལ་གུ། ར་གུལ་ཏི་ཁུ་ཏང་ལ་མ་ར་ཁ་ར་ཏི་གུ། ཏེམ་ཕ་པེ་ར་ནི་ཇེར་མ་ཧ་ཧུ་ཏི་གུ། ནི་ཞི་གོ་ལ་ནར་ནམ་བ། ཁུན་ཏི་ནི་ས་ཅི་སི་མར་ཏེ་ཅི་ཅི་ཕ་ཅི། ཏ་རང་ཁེ་དོ་ལ་གུ་གུ་ལ་གུ་ན། ཨ་མ་ནི་ཧོར་ས་ཏེ་ལ་སན་ནར་ཏ་ལོ་ན། ཕྱི་གུ་ལ་ཁེ་ས་ཨ་པ་ཨ་མ་ཨ་མ་ཀིང་གི་ས་ཁུ་ཤུན་ཅི་ཨ་མ་ཀིང་གི་གུ་ཐེ་བ། ནེ་ན་ཅི། ཅི་ཡིན་ཁྱེ་ཤ་མོ་ཧོར་ལ་ཅིན་ཐི་ཏང་ཤིང་ལ་གུ་ལ་ན། ཅི་ཤ་ལ་ཅི་ཁེ་ས། ནི་ཆ་ར་བ་ཏི་སམ་པ་ཏུར་ལ་ཏུར་ལ་ན་སྐན་གོ། སོ་ནུ་སྐན་ན། ཏ་རང་ཁུན་ཐར་ཧོང་གུ་ལ་ཏ་བ་སི་ཡ་ནི་ག་སམ་པ་ནར་བ། ནི་ཁུ་ནི་ཁྱེ་ད་ཕོ་ཕ་ར་སུ་ས། ཡམ་པི་སན་ས་ཁྱེ་ད་ཨ་ཡི་སུ་ས། ཏི་ཕྱི་ཁ་མིན་ཙ་ཙ་ད་ཤི་ཀ་ཡམ་ཕོ་ཕང་གི་ཨར་ས་ཡེ་ནར་སུ་ཏི་ན། ཁྱེ་ད་ཕོ་ཕ་ར་སུ་ས། ཅི་ཤ་ཀ་ས་ཏ་ཙུ་པང་ཁ་སུ་ན། ཏི་ཕྱི་ཁ། ཏི་ཀིང་གི་ས་ཤི་ཡ་ཏུ་སྟུ་གུ། གུ་ཅེ་ར་ཁུ་ཡང་ནར་ཁུར་གུ། སོ་ནུ་ནོ་ཐ་ར་ཏུ་གུ། ཐོལ་གུ་ཡི་ཏུ་གུ་གི་ན། ནི་ཞི་གོ་ལ་ནར་ནུམ་པ། དེ་རང་ད་ཁི་ཆར། དུ་ར་པི་ཏག་གི་ཕ་ཆིན་ཅིག་ན་ཨ་མག་ཅིག་ཨ་རིལ་ཁ་གུ་ནོ་ནི་ག་ཁི་ལེ་ཡ། ན་ཁུར་ཁ་ཅིག་མི་ལ་ཁར་གི་ནོ་ཁི་ཆེ་ཏན་ད་ཨན་ཇི་ད་རོལ་ད་སུ་ན། པི་ཏག་སྐ་ཅིའུ་ཕག་ཏ་ལ་ནི་ཉ་ཀྲིན་གོན་ཐུར་ཅིའུ་ཐུར་ད་རོལ་ད་སོ་ཇ། ཤིང་ག་སྐ་ཁ་པི་ཏག་སྐ་གོ་ར་ཁུན་ཏུ་ཅིའུ་ཕག་ཏ་ལ་ནི། ཨ་མག་སི་ད་ཉ་ཕ་ཆིན་ཅིག་ནི་ཀྲིན་གོན་ནི་ཨ་རིལ་ཁ་ཅིག་ཧོར་གེ་ཁ་ནི་ཨ་ལ་གོ་ཀི་ལེ་གུ་ན། ཉིན་གི་ཡི་གི་མ་ཉ་ཧོར་གེ་ཁ་ནི་ཕ་ཆིན་ཅིག་ལ་ག་པ་ཁུ་ནི་པེན་ཏི་ར་ཤི་ཁ་གུ་ན། ར་ཤི་ཁ་མ་ནར་ཁུན་ཏན་ད་དི་གུ་ན། ཏི་རང་གོ་ར་ནར་ཉི་མེ་ཁོ་གུ་ན། ཉ་ནི་སྐད་མི་ལ་ཟི་ཡོན་ཏི་ཨ་ཡིལ་ཏི་ཁུ་ཏི་ན་ཕག་ཙ་ཡི་ཤིང་ག་གོ་ལང་གོ་ཨ་ཅེ་ད། སྐད་ཟི་ཡོན་ཏི་གོ་ལ་གུ་ནི་ཆི་ར་བ། ཉ་ཅིའུ་ཕག་ཏ་ལ་ནི་ཁུ་ཙོ་མལ་ག་ན་ཅོ་ཨ་ཕག་ཙ་ནུམ་པ། ཨ་ཡིལ་ཏི་ཉི་ག་ཀྲིན་གོན་ནི་ཡི་གོ་ལ་ཡོང་ལ་ན། སྐེ་ཏི་ཕག་གུ། ཁུན་ཏི་ཡོང་ལ་གུ། ཏི་སྐང་གི་ཐུག་ཤིང་ག་ཨ་རིལ་ཁ་སྟན་གོ་ཧ། ཁུན་ཏི་ཁུན་ཅིར་ཀ་ར་ནར་ནི་ཉི་ག་ཉི་ག་ཏི་ན་ཏེ་ལ་གོ་ཅིན་ད་ཡི་ན། ཏི་རང་ཁུན་ནི་ནར་ནི་སྐེ་ཏི་ཏེ་ལ་གོ་གུ། སྐེ་ནི་ནར་ནི་ཁུན་ཏི་ཏེ་ལ་གོ་གུ། སྐང་གི་ཨ་ཡིལ་ཏི་ཅིའུ་ཕ་ཆིན་ས་བང་ག་ཅིར་ཁ་ཀེ་ཅི་ཅི་ད། ཉི་ནི་ཡང་ཁུན་ད་པ་ག་ན། ཨའི་ཅ་ཁུན་སི་ཀ་ཡ་ལ་གོན་ཇི་སན་ཐེན་ཡི་རམ་པ་ག་ན་མི་ཏེན་གོ། ཉི་ཅེ་ཁུན་ཕ་ཆིན་ཁ་ཅི་རི་མི་ཏེན་གོ། ཙི་ཙི་ཏ་ཙི་ར་ཕ་གོ་ནར་སོ་ག་ཅིན་ད་ཡི་ན། ཉི་ཅེ་ཁུན་པ་ག་གུན་ཙམ་མི་ཤེས། ཀྲིན་གོན་ད་ཅིག་ནི་ཆེར་ཀོ་རང་ག་ཕོ་ལ་གུ། ཏི་པི་ཅི་ཧ། ཉི་ག་སྐྱོལ་ག་གུ། ཁྱིང་གི་ནི་ཅི་ད་ཉི་སྐང་གི་ཧོར་གེ་ནི་ཨ་ལ་སྟན་གོ། ཅིའུ་ཕག་གུན་ཙམ་མི་ཤེས། ཉི་ཀྲིན་གོན་རི་གོ་ཧོར་གེ་ནི་ཨ་མ་ཅ་ཨ་ལ་གུ་ནུམ་ཏི་ཙ་ཉི་ཧུ་ཏི་ཀྲུན་ཡོ་བ། ཏོ་རབ་ཏ་སྐ་ཏི་ཤི་ཏི་ཉི་ག་ཁི་ལེ་ཡ། ཉི་ག་ཀྲིན་གོན་ཧུ་ཙི་སི་ཐུ་ར། ཅིའུ་ད་ཀྲིན་གོན་ནི་གེ་བ་ནི། སུ་ནི་སྐྱོལ་ག 100 ཏི་ར་ཁུ་ར་ག། 5 དོ 10 ཕན་གྲུན་ནི་ཧོ་ཡི་ན། ཉི་སྐང་གི་ཧོར་གེ་ནི་ཨ་ལ་དི་སྟན་ན། 1 དོ 3 གྲུན་ཐུ་ནི་ཧོ་ཡི་ན། ཉི་ཅ་ཡ་བོ་གི་ཅི་དོ་སྐེ་ཧན་གི་དང་ཤ་ཨ་ལ་དི་ཅིན་ཐེ་ཧོར་གེ་ནི་ད་ཨ་ལ་དི་སྟན་ན། ཉིང་ཅིག་ཁི་ལེ་ཙ་ཉི། ཁི་ལེ་ཙ་ཉི་སྐོ་དེ་ཏི་ཞི་ཧོར་གེ་ནི་ཡི་གོ་ལ་ན་ཨ་ལ་བྲ་ག་སྟན་ན། ཡོང་ས་ཏ་ཧན་དི་རེ་ག་ཅེ་འུན་ཏུ་རུ་བ། སུ་ནི་ཏི་སྐྱོལ་ག་ཙི་ད 100 ཏི་ར་ཁུར་ག་སྟན་གོ། མི་ནི་ས་ན་ཧ་ཉི་སུ་ནི་སྐྱོལ་ག་ཙི་ད་ཙ་ཨ་མག་ཙ་ད་སེ་ན། ཉི་སུ་སྟུ་ར་ཉི་ག་ཅོང་ཉི་ག་དོ་ཉི་ག་ཅོང་གོ་ནུན་དུ་ནི་མི་ལ་སུ་དང་ག་ཐ་ཡ་ནི་སྐྱོལ་ག་ཙ། ཧོར་གེ་ནི་ཨ་ལ་ཙ་ཉི་གི་ཅི་ག་གོར་ཏི་ན། གོར་ནི། གོ་ཡ་གོར་ནི། ཉི་གོ་ཡ་གོར་ཨ་རིལ་ག་ཙ་ཏི་སེ་ནི་ཧོ་ཡི་བ་ཨ་རང་གོ་ལ། ཉི་གོ་ཡ་གོར་སྟུ་ར་ཅིའུ་ད་ཀྲིན་གོན་ནི་གེ་བ་ནི་སྐྱོལ་ག་ཙ། ཏི་ཆི་ནི་ཧོར་གེ་བི་ཅི་ཏི་རང་དང་ཤ་ཨ་ལ་ད་ཅིན་ཏི་སམ་པ་ཧོར་གེ་ཧ་ནི་ཡི་གོ་ལ་ནི་ཨ་ལ་དི་སྟན་ན། ཉི་སེན་ཤོར་ཏུ་ལ་ཅིན་ཧྥང་གི་ནམ་བ་ཅི་ད་ཨ་ཡིལ་ཏི་ཉི་ཐོ་གོ་གོ་ཨ། སྐང་གི་ཁུན་ཡོང་ལོག་ན་མི་ཏེན་གོ་ཨ། ཀོ་རན་ནི། ཀྲིན་གོན་ད་ཅིའུ་ནི་ཉི 170 དུ་ནི་ཅིའུ་ཅིན་ར 30 ཕན་གྲུན་ཕོ་ལ་ཙ་ཡེ་ཨ་ལ་དི་སྟན་ན། ཡོང་ས་ཉི་ཅིའུ་ཅིན་ཤི་ནི་ནི་ཀོ་ལོག་ན། ཁྱེད་སམ་བ་ཁུ་ཅི་གུ་ཡི་ཅིང་། རུ་ད་ཙན་ཅིའུ་ཅིང་། ཏི་ཙོ་ཡུན་ཡི་ཅིའུ་གུ་ན། ཏི་རང་དི་གུ་ཀླི་ཡོ་ན། ཁུ་ནི་མ་ཧ་ར་སི་ར་ཁྱེད་སམ་བ་མི་ལ་ཧོར་གེ་ཁུ་ཅེ་ཏུན་ད་ཡི་ན། ཁྱེད་ཅིའུ་ཕག་གུན་ཙམ་མི་ཤེས། ཨ་མག་ས་ད་ཏི་ཧྲེ་ནི་ཉི་ག་ཨ་རལ་ག་གུ་ཀླི་ཡོ་ན། ཉི་ནི་ཨ་མག་ཅི་ཨ་རལ་ག་གུ་ཡི། སྐུ་ཟི་ཡོན་ཐང་ཨ་རལ་ག་ཅིན་སི་མན་ད་ཨ་རལ་ག་ཅིན་ཧྥ་རུ་ལ་ན། ཡོང་ས་ཙུའི་ཡོང་ལ་ཅི་ནི་ཁུ་ཅེ་ཏི་ནི་ད་ཅན་ཅིག་ད་ཅིའུ་ཅིན་ཀུ་ལ་བ། ཉི་ནི་ཏོ་བུ་ཅིན་ཀ་ལ་སྟན་གོ་ཨ། ཨ་ཡིལ་ད་ཧོང་ཉི་ནི་ཡོང་ཆུ་ནི་ཚེ་ཧྭ་ཧྲི་ཀ་བ། ཅིའུ་སི་ཉི་ཉི་ག་ཅོང་གོ་ནི་ཏེན་ཅིའུ་མེན་ཧྭ་གི་ད་ལ། ཧོན་ཅི་སི་ནི་པག་ཅིན་ཐེན་གི་ཅི་ག་ར་ནི་སྐུ་ཧན་གི་མོ་ཁུ། ཏི་སྐང་གི་ཧོར་གེ་ནི་ཨ་ལ་དི་སྟན་ན། ཏི་རང་ཅིའུ་ཅིན་ལ་ཉི་ག་ཆོན་མོ་ཁུ། ཉིང་གི་ས། ཐེ་ཉི་ག་སན་ཏེན་ནི་ཨ་བ་དི་ན། ཨ་བ་ཡི་ས་མ། ཐེ་མ་ཧ་ར་སི་ནི་ནར་ལ་ན། དྲང་ཅིའུ་ཅིན་ཧང་ཧོར་གི་ནི་ཨ་ལ་ན། སྐུ་འགི་ཁུམ་ཏེན་ཀོ། ཉི་སམ་པ་མ་ལ་ཧོར་གི་ནི་ཅིའུ་བག་ཅ་ཨ་ལ་ཟ། བག་ཅན་སི་མན་ཁུན་ཏི་ཡི་རིང་ཁ་བག་ཟ། ཁུ་ནི་ནར་ལ་དི་ཅིན་ད་ཡི་ན། མ་ནི་ཡི་ཆང་ཇུ་ལ་ཟ། ཁུ་ནི་ཨ་མན་ད་ཀི་ལེ་ཤ་གུ་ན། ཉི་ནི་ཨ་ཡིལ་ད་ཧང་སུ་ན་ལྟ་ཅིན་ད་ཨུ་ལ་ན། ཁུན་གི་ནི་ཅིའུ་བག་ནི་ཨ་རང་ཀོ་ཤིག་ཇི་ཁི་ལེ་ན། ཏི་ཀིང་གི་ཡི་ཧ་སི་མན་ནི་བག་གུན་ཙམ་མི་ཤི་ན་སི་པ་དི་སི་ཀ་གུ་ཀི་ལེ་གུ་ན། ཆི་མི་མི་ཤི་ཧང་ཡན་ཡན་སི་མན་བག་བོ། ཡི་རིང་ཁ་ས་ནི་རོ་གུ་ཡི། ཏེ་ནི་ཆིན་སང་ཏི་ནི་སི་མན་བག་ཡི་རིང་ཁ་ས་ནི་ཡི་ན་ཉིའུ་ཀོ། ཡི་ཧ་ཡན་སི་མན་ན། ཏི་ཤི་ཏི་ཁི་ལེ་ཛ་ནི་ཆི་མི་སུ། ཤན་ཕན་དྲང་ཕོ་ཤང་ཕན། ཏོ་ར་པ་ལ་སི་ཀ། ཉི་ཆི་མི་སུ་ཕི་ཤི་ནི་ཧ་ལ་ལ་འདི་ཏི་ཤི་ཏི་ཉི་ཀ་ཁི་ལེ་ཡ། ཨ་མ་ཀི་ཙ་ཀི་ཅ། ཉི་ཅིག་ནི་ཕ་ཇི་ནི་ཨུ་ལ་ན། ཉི་ཕི་ཤི་སོ་ཇིན་ཀར་ཀན་ཙི་ར། ཕི་ཤི་ནི་ཕ་གུ་རི་ཅ། ཉམ་ཕ་ཤི་ཏ་ཙ་ཏི་ཇི་ཕ་ད་ཅོན་ཀོ། ཕ་ཨ་ཏ་ཀུན་གི་ཡི་ཧ་ཏི་ཇི་ཕི་ཕ། ཀ་ཙ་ཨ་མན་ད་ཀི་ལེ་ཤ་གུ་ན། ཉི་སི་མན་ནི་ཅིག་ལ་ཕ་གུ་ཉིའུ་ཧན་སི་ཧོ་ཅི་ལར་ཏེ་གུ་ཉི་ཧ་ཉི་ནི་ནར་ནི་ཅི་ཅི་བོ་རི། ནར་ཁུན་ཏིང་ཉི་ཧ། ཧོ་ཅི་ལར་ཏེ་ཛ། ལོ་སི་ཡི་ཧ་ཏི་ཇིའུ་ཅིའུ་བག། ཅི་ཧ་ཏི། ཏང་ལ་ནི་བུ་ཙང་ཁ་ཆེ་ཏི་རི་སན་ན་རུང་བལ་ཅི་ཅེ་ནུ་ར་ནི་ལི་ཁྲང་ཧུའེ་ཨ་སི་མན་པ་ཧ་ནེ་ལི་ཀུ་ལེ་ཇ། ཏུ་ར་པི་ཀ་ནི་ཅི་ར་ག་ཀུ་ལེ་ཡ། ཐ་ཝན་ད་ཁི་ཅེ། ཏུ་ར་པི་ཏ་ཀི་ཕི་ཤི་ཙུག་ཤིན་སི་མན་ནི་ཕི་ལ་གུ་ནི་ནི་ཀ་ཁི་ལེ་ཡ། ནི་ཀ་ལང་ཧྭ་ཆིན་མིན་ཤུ་ཡ་ཁི་ལེ་ས་ 20 ཝན་ཏན་ཝི་ནི་ 0.1 ཏ་སི་སུ་ར་ནི་ལ་ག་ས་སུར་ས་ 0.1 ཧོ་ཤིན་ཨ་བ་ཀར་ཀ། ཡང་ 1 ཧོ་ཤིན་ཏི་ཀ་ཧན་ཏ་སི་སུར་ཡང་ནི་ལ་ཏི། ཡང་ 0.1 ཧོ་ཤིན་ནི་ལ་ག་ས་སུར་ཏ་སི་སུ་ནུ་ 1 ཧོ་ཤིན་ནི་ལ་ག་ཏི། ཏི་ཡང་མ་ས་ཀུ་ཏི་ 0.1 ཧོ་ཤིན་ནི་ལ་ས་སུར་ཡང་ཏ་སི་སུ་ནུ་ 1 ཧོ་ཤིན་ནི་ལ་ག་ཧོ་ཏ་ཏི་ནམ་བ། ཨ་ལང་གི་ཧུའི་ཏ། ནི་ཀ་ནི་ལ་ག་གུ་སང་གི་ནི་ཀ་ཧོ་ཏ་ལ་ག་ཅི་ནི་ཀ་ནི་ལ་ག་ཏི། ཏི་སུ་ཧུའི་ན་ 0.1 ཧོ་ཤིན་ནི་ལ་ས་སུ་ནུ་ཨ་བ་ཅི་ཀར་ག་ཀར་ཀན་ཙི་མི་ཤི་ཁན། ཀར་ག་ཤི་རག་སྟུ་ཏི་ཧོང་ཏི་ནི་ཕ་བ། 20 ཕན་གྲུ་ནོ་ཧུའི་ན་ཏི་རི་ཅ་ཉེ་སི་མ་ནི་ཏོ་ཙི་ཕ་ཤི་ཏ་གུ་ན་ནོ་ཨ་ཏ་གུ་ན། ནི་ཀ་རི་ཅ་ས་ཏི་ཅི་མི་ཏེ་ཏ་ན། པུ་ཏ་ཀི་ཆི་མི་སུ་ཕི་ཤི་ན་རི་ཅ་ཅི་ཕ་ཤི་ཏ་གུ་ན་ནོ་ཨ་ཏ་གུ་ན། ཉེ་ནོ་ཨ་མ་ཤི་མི་ཏེ་གི། ཐ་ཕི་ཤི་ནོ་ཕ་སང་ཐི་ནོ་མ་ར་ཨ་ར་སི་ཏོ་སྟི་ཅི་ཅི་ཅི་ག་རི་ཅི་རི་ཅ་ནོ་ཀ། ཡོན་ཆོན་ཏི་ནི་ཕ་ལང་གི་ལི་ཅ་ནོ་ཀ། ཁུན་ཏི་ཡ་མ་ནན་ཐོ་ཀ་ཀི་ས་ཏི་ཅི་པུ་ཏ་ཀི་མི་ཏེ་གུ་ནོ་ཆི་མི་སུ་སི་མ་ནོ་ཕ་ས་ཡ་མ་ཤོན་ཀ། ནི་ཁུན་ཏི་རིང་ཁི་ན་ཕ་ས་ལུག་ན། ཐང་ཁུ་ནི་ཕི་ཤི་ནི་ཙུག་སན་དི་རི་ནི་མ་ར་ཨ་ར་སི་ཏུར་གི་ཕི་ཚར་ཅ། ཡོན་ཆོན་ཏི་ནི་ཕ་ལང་གི་ལ་ཤ། རི་ཅི་ནི་ནི་ཀ་ལི་མི་ས་ལོ་ན། ཁུན་ཇེ་ན་མུ་ལ་ས་ཐ་ཏ་ཏུ་ནོ་ཅུ་ག་ན། ཁི་ལ་གུ་ནོ་ནེ་ཅི་ནོ་ཕ་ཅི་ལོ་ལུག་ན། ཅན་ཙི་ཧུ་ཏི་ཤི་ཀ་བ། ཡང་ཡང་ཅིང་གི་ར་ལི་ཅི་ཕ་གུ་ཤ། ནེ་ཆི་མི་སུ་སི་མ་ནོ་ཁུ་ནོ་ནོར་ལ་ས་ཨ་མ་ཀི་ཁ་མ་ནི་ཡི་གུ་ན། ཆི་མི་སུ་ཅིག་ནོ་ཕ་ཏི་ལ་ནོ་ཏི་ཕི་ཤི་ཧ་ཕ་ཏི་གུ་ཁུན་ཏི་ཡི་རིང་ཁ་ནོར་ལ་ག་ས། Tigiini gharighagungi ha nijeer kunni nige zhintuu huina isge gharji mudeguna. Nijeer kunni ne sanbani kudi huilangqi pughagu jiurani pusaradina. Kun neni amakiji sdehan rji gharighagu neere duura tigiinge sanba yiina. Nigeni ne sman kunni narila yiringisa hula haadigu, uge rjisuraa narpa mulasi huina gharighadigu tigiinge. Ghoorni nige sdi qi hangila xna. Kuiden kulisi gharigu, kuji qiree harangi, hara diragu, qisi sdazini tendilisa diuliji kuji gua. Hanala niudur qi duri kuriya, Mongghul sidasghaldiya. Hanala sainisa, niudur buda qiyong kesiluwa. Qugudur jiura buda kileya, diixi ha tendiliji yaragha shdadigu tigiinge yiisa. Kilegunima, kun rjisa jiu suraa ama gugu falangu. Ghoorni kun noorlaa kunni nuuzira yangzi chuandina. Narpani turguini xirgugu, niurni shinimalagu, ghar kolni kujigu, basi xiisina gualadigu, yamada lii mudegu tigiinge lii xna. Deeranni, manbii falangi da haradigu, tigiinge deeran zhuanghana. Sman kunni narilasa amaxi malii mama hanagha? Nige ha pughajin smanni, sman zhinni malii mama shdi awudi, narpani texindu guruhadi. Ghoorni malii mama narpani harganzi mara arasi durani nige jangri 零点 nige 浓度的盐酸肾上腺素 smanni pugha. Rjiji diran dawa jiura shdang guisa jantogi zhintuuni huina harganzi mara arasi dura yang 零点 tamang 毫升 pugha. Rjiji jirgeni diuligu guisa malii mama jirgeni randinu gharla nadariji jirge hadasa dariji diulgha. Diixi ha jirgeni turuuni hadasana nige jangri 零点 nige 盐酸肾上腺素 smanni pughaji jirge turuuni rghadi. Nige qimsu yiringi narilaghasa zui yanglajin smannge wa. Ganni pugha gugu qisi sdazi nige guaida qiragsda, jirgeni kujilagha, hada manbeerzi qisini sangdi maliihan kuu ghadina. Ghoorni ha maliihan yangzini xigha. Deeranni ha narnur jaji diran guurasi amahangi ni qisi sdazila tiuxi pughaguxa. Diran silingi narpani rjaa sgu gulaguna. Jixaa rjiji kilesa, beeni halang na nu gua, uuni amahangi wa, qisi sdazi diuliji kujini amahangi wa, xiisini luan na nu gua. Ganni deereni deel manggi haawaa halang lagha. Oola. Qi ruyanda hani ya. Qangjiulajin sman sawaa hi yanda yiina. Yangla shdaguni nijee ayilidi ha amahgi amahgi ni sanba sman dagua bai. Narpa sman yiringisa nu nijee smanba mudenda gua. Amakiji kilesa da ne smanni pughasa jianzhi xgua. Hana sanjanglaguxa. Ayilihang qanglajinni nara huguji da luanna. Hgangini hugusa amaga hugusan da mude shdang gua. Lemsi smanni pughasa ya pixi sgu gulaguna. Lemsi zhuyaoni jiihe narisdu zhuanyinqina. Pughasa ne jiihe ganjun horgina ala di shdana. Ne sman guigunsa muxi fii jiihe nari kurqisa hanagha shdang gua, narila hugudina. Ne sman gharji da ji gua. Bangjan hurin fanni muxi isge Han trendi yanglaja. Ne smanni pughagunsa muxi pixi lii sgiji huu pughasa kundi ya qimsi shda jianzhi xgua. Ayilini smanba hi da lii mudejin da yiina. Ne smanni nanni mula yiigu, ayilihang hudu pughana. Ne sman qigini hudu narilana. Pughaguni luannisa qigi rgu qizi sdazini narilasa qigini duliidi ghadina. Nerge hudu sanjanglaji yanglaguxa. Niudur malang shge zhuyandi hang da smanba ken ne smanni tuxi yanglang gua. Yanglasa da hudu sanjanglana. Muxigu tiwandu budangula ne Mongghul jirgha da sgegun da luanna. Nasini mula lajigini diilingi. Amahgisa jiuni lii musi jiuni paluandi haasini xuuna. Poshangfeng pishi sughu lagni. Poshangfeng gisa yan nariga? Ne narni malii rjeji ghargha adawa. Hamadingi jiiha adasa, nariguni huashidangula kun hugusa caihua da malii wa. Ne narni amakiji diilaji rani gisa, zhuyao poshangfeng ganjun yanni durala yisi ghajimala huarigi. Kunni mara yara ghari turo xigu du ne tigiila kunni narla xireghadina. Ayilni kukila sgha berdilani gharnaa qiruladigu, diipixiha bernaa yan busala qugha mara arasirani guanghai nukungi niisa, huarigi ne nukula ghari xi kunni narlaghadina. Jiixeelaji kilesa yisa jangla kolra temur dingzingi qughuwa. Ne dingziragu poshangfeng ganjun huarini diila mahani turoni ra xina. Ra xigu ganjun sghadiji benara laji du diidang xina huarigu. Ne tigiilasa du ne kunni narlasa, wardan hogu wa. Zui mudeaguni ne du hula mahani qirdaghadigu kun ji funa gharghada bii ha hogudina. Shge yiyuandi haqiwara mudedigu hulanini shdula gujiragu qangsa uni yigasa. Dii ji amani lii gai shdana. Yangsa ayildini jesi manba ki lorjida ne narni rjeji ghargha shdan gua. Shdasada hanaguna mudengua. Darang kileguni nige wai wa. Lorjida arang sdara hoguxja. Wazar ghajarni kun pugha bernaa anji busandini qughuji zirusi ghagun kaguji riyuandi poshangfeng smanni palarana. Ningiji kilesa qughudigu huari diilasa da shdehan yuanda xi ne jiuni paghasa narni danglaji shdana. Ne sman ha ganni xiangragu weisheng fuwu hangda ya yiina. Kungi mara yara qirulasa poshangfeng sman paghagulaguna. Amahgi ne pishini sughu gisa? Lii sughu paghasa nijeer kun ne smanni lii rinka, qingmeisu smanla nige hawa, aminaa kurgedigunda ya yiina. Poshangfeng pishini sughu lagni, nige langha poshangfeng smanra 1500 wan danwei wa. 0.1 haosheng da szuni neeleghadisa jiu nimba. Poshangfeng pishini piila jiu sughu lagni. Ne piilasan smanni 0.1 haoshengni ghar ganzi mara arasi turadi hanghangi paghawa. 20 fenzhongni huino rjeji pagha shdaguna nuu, adaguna. Ne poshangfeng jiuni pagha shdagu adaguni ne ningiji mudeguxja. Yuanquanduni fulaangi gui yiha, jiu pagha shdaguna. Yuanquanduni fulaangi hadangi yiha, darang ne nige kidi 1.5-diga shge yiha, diipixiha tensa da shge yiha, tadaduni juhasa, diipixiha dii jiu paghaji lii luguna. Paghasa dii jianzi shge wa.